Am sobai do ya khlo. De, it's kalat sang, nakhlaimani lungba ang khe rana. Nini boyfriend la Haflong bazar ha phaisa khrang jiyabani buphlung ya kho. Om, Thaisring Gunda ni buphlung ya. Okay guys, relax. Jini de, oden bo, jini de, dungbi kho. Ani bisai ning hamya se jini de. Duha phaiba ang khe truck jang jaolama jabo go, nisi mithidu. Nadi, truck jang jaojaoba? Jakha. De, thi duha, ang khe nakhlaimani lungba era. Nini boyfriend Thaisring Gunda ni buphlung thibani hamya ban lera, jini thiyaba, na ning jing khe time haslaima oba. Ang thima boi nong mumda. Jing bangklong ha. Thangmani yaona ning sain thima. Oh, sorry, sorry. Nadi sorry, sorry. Sgang mother khlaima, boni yaona sorry saima. 1 minute. Nadi Priya, gejer gejer ning ili grao jaoba. What's the deal? Actually na, ani masi problem dongba. Jing boni khusi dangkha thikhade jing gorna wadu nangma se. Acha, jekhal niphrang Samrat khe Gunda ni nokhor ni subung si mithikha, okhal niphrang khinkha na grao de. Jadu, nisi blai thikhala, begao khlailai bo case niphrang. 1 minute. Tunu script raji blai thardu. Kinin boy ni letter khe principal ni bising ni thu siri phudu. Begao cheba Tunu snagiri. Jadu thikhala, proof phunu nainang. Anyways, guys, ang thangma adua. Odehe ning Johaya, perfume brai. Mram bable ha. Tangnan phrang de perfume huda phai. Mram duna ang. Ang melo. Oi, Tunu Sadung. Duha de ning de, Khaising ni kharmin le jasukha. Khaising miyung jang jukhu jaoba. Khasaosi, Saingen yaona ning miyung thilang lakha. Bo Khaising nadi thiba tharmaidu. Saingen ni khaja man le da. Thiya du si hakhor khumaiba. Jakha, jakha. Thanga nang, bukhu phungga. Tha. O Solmai. Naba? Bedi jadu? Tongla dabo? Nohala? Hamla do uli ning? Solmai. Naja khaisi, duphasik, duphasik. Ai, ning bo. Ang de. Ang de. Nadi ang de, ang de, thima sikla hamsi thi. Ice cream jima, jima thir lai ri nang. Ice cream? Ice cream jiba yang de. Yamo dao ban de din de naja laba bo. Rang mai maja nai da bo. Jama jama, sare ba khe bokhle rima mijing bang de. Ibla ang khe thiba na. Na gibi jang yamo dao ba. Na thiba. Ish, thangma ha. Nijang sailai dong da jaya. Gibin khusi rao bikho. Hajira jaya ra khami khami. Thangma ha, bye. Hai Solmai. Ning khe mai kha thikha de. Hulao saolai hagaya. Muru saolai sainaya ding nangmu. Ang sainsti ning khe sin singma. Ang khe hamjao na hamjaoya? Hello. Samrat. Oh. Ning braha? Ang Bothor saning dong. Phai era. Oh, de, de. Okay, fine. Nai, Johaya, nai. Bukhim mamong de 100% brand edi niya. Pakka 20,000 mai makha. Baija. Camera suku camera. Ani memory kom suku bangya. Ala dam kom mobile sti. Suku pia. John John. Grao lao lista ko. Microproof duha de. Pura passport tin inchi. 36, 26, 36. Thank you. Jaya bukha thi. Na jaba? Na jaya bukha kha. Ai, fresh ta na. Jaya bukha, 20,000 gel. Tha, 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 thangmai laga nang. Tha.